Bonjour, bonjour, hein. Bonjour à tous. Mbote ya betwe. Shalom, shalom. Vous dites : qui suis-je ? Appelez-moi Mwisi Kongo. Peuple du Congo. Bisi Kongo, peuple du Congo au pluriel. Mwisi Kongo, habitant du Congo. Donc, je me présente en tant que Mwisi Kongo, d'accord ? Alors, bika Nzambi kemboswa, bika Nzambi baka paternité ya kilokola yayi, que la chair se taise, mais que l'Esprit de Dieu prenne le contrôle. Au nom de Jésus-Christ, amen. Nous ne nous prêchons pas nous-mêmes, nous voulons partager autour de la parole de Dieu. Amen. Voilà pourquoi je fais cette vidéo. Hier, on a reçu, hein, on a pris connaissance de l'interview effectuée par la radio Mongwedi. Alléluia. Mongwedi, merci Seigneur. Gloire à Dieu. Alléluia. Voilà, donc hier, par le canal de, excusez-moi, par le canal de Siloé Kiakwanza, pour ne pas les citer, ainsi que tous les intervenants et tous ceux qui œuvrent dans cette cellule de prière. Voilà, donc on a eu connaissance, moi j'ai eu connaissance de cette interview de Papa Nakavwa Mélenton de Mongwedi, l'un des témoins oculaires du réveil qui a eu lieu à Ngwedi, Congo-Brazzaville. Voilà. Et on a été édifié vraiment par cette interview. C'est vrai qu'on a déjà eu connaissance du réveil de Ngwedi, mais là, effectivement, c'est très exhaustif, hein. On a su que ça a commencé depuis Congo-Kinshasa, l'ancien Congo belge, et comment Nsikumusu me lutilaka, comment les missionnaires sont... Franchement, c'est, merci, hein. Les mots me manquent. C'est tellement bien fourni que vraiment, effectivement, on remercie le Seigneur parce que lorsqu'on l'a entendu, on s'est dit, eh, ce réveil, franchement, on a lu des réveils, le réveil au pays de Galles, le réveil en Indonésie, mais ça obéit au même schéma, c'est-à-dire conviction de péché, de repentance, la sanctification. On a dit, Tata Nzambi, merci. Merci Père parce que franchement, le Saint-Esprit est descendu chez nous au Congo. Hein ? Ça a commencé dans le Congo-Kinshasa. C'est là aussi on a eu les origines, il y a Simon Kimbangu, comment Simon Kimbangu a commencé, comment Tata Ndundu a été mis en garde par Simon Kimbangu dans un rêve que fais attention à ce qu'on ne te transforme pas en Dieu parce que j'annonce l'évangile de Jésus. On se dit, Seigneur, mais trop fort, trop fort, Seigneur. En tout cas, on a été édifié. On a été édifié personnellement, ça m'a fait du bien. Je n'ai pas voulu faire éka, beto me kuwa, c'est bon, circulez. Non, mais on devait, je vais réagir. Je vais réagir pour dire merci na radio Mongwedi pour le formidable travail que vous avez fait en nous transmettant cette interview. Il y a beaucoup qui ont déjà été diffusés sur le réveil, comme je l'ai dit. Mais hier, ben m'a ajouté, bika Nzambi sakumuna beno. Merci Seigneur. Voilà, pour rentrer dans le fond du sujet à réveil, il y a un passage qui m'est venu à l'esprit. En réaction à ce réveil, le Seigneur avait visité notre pays par le réveil qui est tombé à Ngwedi. À Ngwedi en 1947, si ma mémoire est bonne, si j'ai bien retenu. Amen, amen. Et à quoi ça m'a fait penser par rapport à nous ? Quelle implication pratique nous pouvons en tirer ? J'ai pensé à un passage, même à deux passages. Voilà, d'abord, 1 Jean 1:2. Lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. La parole de vie. Ce qui était dès le commencement, ce que nous avons entendu, ce que nous avons vu de nos yeux, ce que nous avons contemplé et que nos mains ont touché concernant la parole de vie, c'est la vie, car la vie a été manifestée et nous l'avons vue et nous lui rendons témoignage et nous vous annonçons la vie éternelle qui était auprès du Père et qui a été manifestée. Toujours dans le sens du témoignage, ce que nous avons vu, ce que nous avons entendu, ce que nos mains ont touché, nous vous l'annonçons. Il y a donc le passage de Juges, là où on parle de Gédéon. Gédéon, j'ai ma Bible en kikongo, je vais essayer de lire en kikongo, après nous allons lire en français, si vous le voulez bien. En kikongo, le livre des Juges, le titre c'est Minkongudidi, chapitre 6. Permettez que je... hein, chapitre 6, en commençant par le verset 11 au verset 13. Lisons au nom du Seigneur. Mbazi ya Yave yayiza vwanda ku nsi a nti wa telebinta ku Ofola, wavuvwa kwa Yoasi, mwisi Abiezeli. Mwan'andi Ngidoni, bu watuta froment mu kamunu kia vinya mu diambu dia vukisa kio mu Bamidiani. Mbazi ya Yave yamonika kwa yandi, yavova kwa yandi: Yave wena yaku, u kinwani kia kikesa. Ngidoni wamvutudila: E ngwa mfumu'ami, vo Yave wena yeto, buna mu nkia matubwilulu momo mamo? Mangu biandi biabio kwe biena, i bina biatukamba mase meto bu bavova: Ka Yave kwe watuvaikisa mu Ngipiti? Kansi bwabu Yave watunyengi, watuveni mu koko kwa Midiani. Amen. En français, Juges, chapitre 6, nous allons commencer au verset 11 jusqu'au 13e. Lisons au nom du Seigneur. Puis vint l'ange de l'Éternel et il s'assit sous le térébinthe d'Ophra, qui appartenait à Joas de la famille d'Abiézer. Gédéon, son fils, battait du froment au pressoir pour le mettre à l'abri de Madian. L'ange de l'Éternel lui apparut et lui dit : L'Éternel est avec toi, vaillant héros. Gédéon lui dit : Ah, mon Seigneur, si l'Éternel est avec nous, pourquoi toutes ces choses nous sont-elles arrivées ? Et où sont tous ces prodiges que nos pères nous racontent quand ils disent : L'Éternel ne nous a-t-il pas fait monter hors d'Égypte ? Maintenant, l'Éternel nous abandonne et il nous livre entre les mains de Madian. C'est la phrase qui dit : Où est l'Éternel ? Pourquoi toutes ces choses nous arrivent ? Et où sont tous ces prodiges que nos pères nous racontent ? C'est ça le fil directeur de notre partage. Où sont tous ces prodiges que nos pères nous racontent ? Nous avons entendu un témoignage, il y a une interview, il y a eu comment le Très-Haut, le Seigneur, dans la suite ya promesse que le Seigneur avait fait à son église, ya prophète Joël, que dans les prochains jours, dans les temps qui vont venir, je répandrai de mon esprit. Vos filles vont prophétiser, vos jeunes gens auront des visions et vos vieillards des songes. Oui, sur mes servantes et sur mes serviteurs, je répandrai mon esprit. Cette parole s'est accomplie au Congo à travers l'effusion du Saint-Esprit, le réveil que nous avons connu. Et c'est merveilleux, vous conviendrez. Le Dieu puissant, le créateur du ciel et de la terre, a choisi le Congo. Il y a eu d'autres pays aussi, comme je l'ai dit, qui ont connu le réveil, comme le pays de Galles, le réveil au pays de Galles. Mais Congo, ici à Congo, nous avons connu l'effusion du Saint-Esprit. Nous avons vu comment le Seigneur a répondu à la prière de ses serviteurs quand il y avait sécheresse spirituelle, quand le péché a abondé, hein ? Nzambi me vutula mvutu, Mpeve ya Longo me kulumuka à Ngouédi. C'est beau, on a vu ce qu'on a vu. Ye mansweki Mpeve zaikisa, ntondele, ntondele, e kimfumu wa kunsididi. Ntondele, alléluia, iyimbila. Yesu kaka iyimbila, se wonga wa mika nkatula, tonda, ntondele. Pourquoi nous intervenons ce moment pour dire : Tata Nzambi. Eh, bimangu bina biwatwadisila bayeto. Bimangu bina tuzolele mu mona bio. Bimangu bina, oh, Mfumu do. Bimangu bina tukiyekole mu mona bio. Bimangu bina, oh, Mfumu do. Bimangu bina tukiyekole mu mona bio. Bitezo bina biwatwadisila bayeto. Bitezo bina tuzolele mu mona bio. Bitezo bina, oh, Mfumu do. Bitezo bina tukiyekole mu mona bio. Bitezo bina, oh, Mfumu do. Bitezo bina tukiyekole mu mona bio. Lulendo. Lulendo luna luwatwadisila bayeto. Lulendo luna tuzolele mu mona lo. Lulendo luna, oh, Mfumu do. Lulendo luna tukiyekole mu mona lo. Lulendo luna, oh, Mfumu do. Lulendo luna tukiyekole mu mona lo. Oui, c'est vrai. Nous avons appris ce que le Seigneur avait fait quand le Saint-Esprit était descendu en Ngwedi. Bimangu yina Nzambi salaka. Aujourd'hui, je veux nous interpeller tous pour que Tata Nzambi vutula nsikumusu na dibundu ya Kongo, na insi ya Kongo, et même dans l'Église universelle. Nous voulons vivre ce que ceux qui nous ont précédés ont vécu. Comment le Seigneur les a conduits avec toute la puissance, avec des prodiges et des miracles. L'évangile dans toute sa plénitude. L'apôtre Paul zonza, mon évangile n'est pas constitué par des paroles, par la sagesse humaine, des paroles persuasives par l'intelligence humaine, mais en démonstration, en puissance et de force. Nous aussi, nous voulons vivre la plénitude de l'évangile. La démonstration de force et de puissance par le Saint-Esprit. Ce matin, quand j'ai encore écouté l'interview, je me suis dit, oh, Tata Nzambi, dans ta parole, tu dis que voici les signes qui vont accompagner ceux qui auront cru. En mon nom, ils chasseront les démons. En mon nom, ils vont ressusciter des morts. S'ils boivent quelque breuvage mortel, ça leur fera aucun mal. Ils vont marcher sur les serpents, les scorpions. Le Seigneur confirmait la parole qui était annoncée par des signes et des prodiges. Nous aussi, il faut que beto interpeller Tata Nzambi pour qu'il nous vutudila beto bitezo yina, la puissance du Saint-Esprit. On a réduit le Saint-Esprit à notre dimension humaine. Mais lorsqu'on lit ces récits de réveil sur Tata Nzambi, on est loin de ça. Mais c'est glorieux, les amis. C'est glorieux. Le Saint-Esprit, le même Esprit qui avait ressuscité Christ entre les morts, qui vit en nous. Le même Esprit. La parole dit que Jésus-Christ n'a pas changé. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Mpeve ya Nlongo, c'est le même Saint-Esprit. Mais pourquoi nous ne voyons pas, pourquoi nous ne vivons pas la puissance glorieuse du Saint-Esprit ? Pourquoi nous ne vivons, ça se manifeste, on ne dit pas que c'est inexistant. Mais dimension yina ke Mpeve ya Nlongo ke na kusala que les bouches sont fermées. Les plus incrédules se disent, non, là, c'est le doigt de Dieu. Là, c'est autre chose. Je dis, Seigneur Tata Nzambi. Mais l'évangile que nous annonçons, Seigneur, eux, ils ont dit, Jean dit, ce que nous avons vu de nos yeux, ce que nous avons entendu de nos oreilles, ce que nos mains ont touché, nous vous l'annonçons. Tata Nzambi, nous aussi aujourd'hui, on annonce ta parole. Mais quel témoignage nous apportons ? Donc, évangile, on a comme évangile théorique, évangile virtuel, kaka théorie na théorie. C'est vrai que le Saint-Esprit accompagne la parole de Dieu, accompagne la parole de Dieu, il confirme la parole qui est annoncée par des serviteurs, par des signes et des miracles. C'est ça la feuille de route que le Seigneur nous a annoncée, nous a laissée. L'évangile est annoncé et le Seigneur confirme la parole, la prédication de l'évangile par des signes et des prodiges. Le Saint-Esprit confirme la parole annoncée par des signes et des prodiges. Nous aussi, nous voulons vivre la confirmation de la parole de Dieu qui est annoncée par des signes et des prodiges. Il faut que beto nyonso qu'on soupire après ma dimension yina, Tata Nzambi. Le Saint-Esprit n'a pas changé. Pourquoi aujourd'hui on ne vit pas ces miracles ? Pourquoi ? On se dit tous que beto ke na Mpeve ya Nlongo, le Saint-Esprit est là. Nous voulons voir aussi ces signes de prodiges que nos pères, nos ancêtres, nos bayina tekidilaka beto, ceux qui nous ont précédés, ils ont vécu la gloire de Dieu. C'est pas seulement ce que l'Église primitive avait vécu, ce qui est relaté, ce qui est étayé dans les Actes des Apôtres. Les Actes des Apôtres ne sont pas arrêtés. Les Actes des Apôtres continuent jusqu'aujourd'hui. Et nous voulons encore continuer l'écriture des Actes des Apôtres par nos vies. C'est le sens de mon intervention. Le frère qui a eu la bonne idée de nous apporter cette interview, où on nous parle comment le réveil se manifestait en Ngwedi, comment la crainte de Dieu s'emparait, la crainte du péché, la haine du péché, la crainte de Dieu. Bulongo, nous voulons revivre ces moments. C'est le sens de mon intervention. Mes frères, mes sœurs, je n'ai pas fait cette vidéo pour des buts fantaisistes. Mais je l'ai fait pour nous interviewer, nous tous, que bika beto telama na lusambulu. Qu'on secoue le trône de Dieu, Tata Nzambi. Le Saint-Esprit qui avait agi dans la vie, papa beto na tekula beto, ba tata Ndundu, ba tata Bwana, ba tata Paul Yuvudi, ba mama Nsonde Véronique, ba tata, oh Yesu, le nom, ba mama Kivuila, ceux qui ont œuvré, pour ne citer que cela, la liste est longue. La liste est longue. Les témoins qui nous ont précédés, nos pères dans la foi. Le Seigneur agit puissamment. Alléluia. On disait que celui qui avait volé le gibier d'autrui dans le piège, mpeve ke zabikisa mansweki. Nous voulons vivre, Tata Nzambi. Notre prière, c'est que nge baka bala ya nge ya kimpeve, que tu nettoies ton église, Dieu de gloire. Bambi kutuluka na kubasika, que tu vas te charger de ton église. Que nge ke vutula mpeve ya nlongo na kitezo yina nge zodilaka yawu, Tata Nzambi. Et nous voulons crier à toi en ce moment, Père éternel, pour que tes promesses se réalisent. Nous voulons le vivre de notre vie. Nos parents l'ont vécu, nous aussi, nous voulons le vivre. Oh, pardon, pardon, Seigneur. Pardon, mes frères, plutôt. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. E mansweki, mpeve zayikisa, ntondele, ntondele, e kimfumu wa kunsididi. Ntondele, alléluia, yimbila. Yesu kaka yimbila, se o nga wami kankatula. Tonda, ntondele. Je vais aller boire une gorgée, mes amis. Je vais aller boire une gorgée avant que beto atterrir. Amen, amen, amen. Amen, amen. Voilà, donc nous étions en train de dire que nous soupirons après les choses que nos ancêtres, que ceux qui nous ont précédés ont vécues. Par le Saint-Esprit, effectivement, l'effusion du Saint-Esprit. Et il y a une chanson qui m'est venue à l'esprit, qui remet en l'honneur, comme le passage qui dit, ce n'est ni par la force, ni par la puissance, mais par mon esprit, dit le Seigneur. Alors, donc, c'est le cantique 131, Imbila Mukembi Samfumu. Mu nkia ma wena wonga, mu lendo bia va nza. Chantons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Mu nkia ma wena wonga, mu lendo bia va nza. Mu nkia ma wena wonga, mu lendo bia va nza. Se mono za Nzambi zeti kutulonga vo: lenda kiandi kaka, lenda bedisa biabio. Vwata ngolo mu lusambulu, o dibundu sambila. Ye lomba ngolo za kimpeve mu ngolo zo. Bankwaminu, tulenda twa nka dia mpemba, dia tikisanga, o dibundu sambila. Ye lomba ngolo za kimpeve mu ngolo zo. Bankwaminu, tulenda twa nka dia mpemba, dia tikisanga. Nunganga. Nunganga mu nzungu ye mu mbedoso zazo. Ka mu diela dieto vo mu ngolo zeto ko. Lenda nwana mvita bonso isumvuluzi. Vwata ngolo mu lusambulu, o dibundu sambila. Yalomba ngolo za kimpeve mu ngolo zo, bankwaminu, tulendo twa nkadi a mpemba, diatikisanga, o nge mama sambila. Haleluya. Yalomba ngolo za kimpeve mu ngolo zo, bankwaminu, tulendo twa nkadi a mpemba, diatikisanga. Vukumunwa. Vukumunwa tontwa kansi tomba mvuluzi. Mu zimpasi zeto zi tumonanga va nza, Yesu Mfumu eto una kutusadisa. Vwata ngolo mu lusambulu, o nge ndumba sambila. Yalomba ngolo za kimpeve mu ngolo zo, bankwaminu, tulendo twa nkadi a mpemba, diatikisanga. Haleluya. Tuti. Tuti dia zimbangi dieti zunga na mwamo. I banlongo bandi ye zintumwa zandi mpe, beti yimbilanga nkunga wa luvulusu. Bameni nunga mu lusambulu, o dibundu sambila. Haleluya. Yalomba ngolo za kimpeve mu ngolo zo, bankwaminu, tulendo twa nkadi a mpemba, diatikisanga, o dibundu sambila. Yalomba ngolo za kimpeve, ngolo zo, bankwaminu, tulendo twa nkadi a mpemba, diatikisanga. Tala mbanza. Tala mbanza ya banlongo yena kwa babo. Bena minu muna se ye mwana mpeve mpe, ngeye nkundi wena vuvu muna lwaka mo. Vwata ngolo mu lusambulu, o dibundu sambila. Haleluya. Yalomba ngolo za kimpeve mu ngolo zo, bankwaminu, tulendo twa nkadi a mpemba, diatikisanga, o dibundu sambila. Yalomba ngolo za kimpeve mu ngolo zo, bankwaminu, tulendo twa nkadi a mpemba, diatikisanga. Haleluya. Yimbila mu kembisa Mfumu. 131. L'auteur, on a mis Kusiku Josué. Gloire à Dieu. Parfum Tata Nzambi. Banzimba nsikumusu manisaka. Mizu Tata Nzambi. Donc, kunga mia nsikumusu mia wakwa. Seigneur, ton ciel est fermé, banzimba nsikumusu, la série est finie. Moi, je prie que en 2023, ouais, même les années qui arrivent, même nous sommes en mai 2023. Bika Tata Nzambi zibula mazulu ya yandi pour que beto yamba diaka banzimba nsikumusu. Je vous assure. Bika beto nyonso demande na Tata Nzambi, beto lomba na Tata. C'est comme le psalmiste qui avait dit, comme une biche soupire après des courants d'eau. Ainsi mon âme soupire après toi. Eh, Yisu e. Comme une biche soupire après des courants d'eau, Seigneur, nous aussi nous voulons soupirer après l'effusion du Saint-Esprit. Nous voulons vivre la visitation du Saint-Esprit. Les pluies de l'avant, de l'arrière-saison, nge promettre beto que dans les derniers jours, tu vas répandre les pluies de l'avant, de l'arrière-saison. Nous voulons vivre ces effusions du Saint-Esprit. Eh, Yisu zonza que ceux qui croiront en toi, des fleuves d'eau vive couleront de leur sein. À Ngouédi, des fleuves d'eau vive ont coulé. Le ciel était ouvert. Mpeve longo kulumuka na lulendo nyonso, en toute puissance. Nous voulons vivre, Seigneur. Bitezo yina Tata Nzambi twadisilaka ba yina tekilaka beto. Nous voulons aussi les vivre. Toi, mon frère, toi, ma sœur, Mwisi Kongo. Alléluia. Mwisi Kongo. Et tous ceux qui entendent ma voix, tous ceux qui comprennent la langue que je parle, c'est vrai mu ke na mélanger, ke na munu kutuba na Kikongo, na français. Le sens de la prière, c'est que le Seigneur nous visite encore de la même puissance, avec la puissance qu'il avait visité ceux qui nous avaient précédés, avec le réveil qu'avait connu Ngouédi. Le réveil avait commencé au Congo-Kinshasa, on l'a entendu. Ya kuma ti na Congo-Brazzaville na Ngouédi. Hein? Eh, Nzambi me changer ve. Nous voulons croire que Dieu n'a pas changé. Qu'il attend de nous que beto kwenda ningisa kiandu ya Tata Nzambi, pour que yandi bambukila beto moyo, pour que yandi zibula mazulu ya yandi, pour que mpeve ya longo kukulumuka diaka, kuvumusa dibundu ya yandi, yandi sala ménage, Tata Nzambi. Nzambi zonza que je bâtis mon église. Et les portes de la mort et du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. Nous voulons croire que Jésus n'a pas abandonné son église, que le Saint-Esprit est à l'œuvre. Et le sens de notre intervention, c'est que beto lema, beto, que nous prions, que nous intercédons, que nous soupirons après cette effusion du Saint-Esprit, parce que le Seigneur n'a pas changé. Et il veut nous voir languir après cette dimension, après cette visitation. Beto languir, yandi zonza que lulomba si lwavewa, demandez, vous sera donné. Frappez, on vous ouvrira. Cherchez, vous trouverez. Nous voulons crier vers le trône de Dieu pour que Tata Nzambi zibula mazulu ya yandi, yandi dukula mpeve ya yandi diaka. Nous voulons vivre ces moments. Nous voulons croire que c'est encore possible. Nous voulons croire que Dieu veut le faire. Il attend que nous crions vers lui, que nous manifestons notre désir de vivre une visitation puissante du Saint-Esprit. Na bizingu ya beto, dans nos assemblées, dans nos maisons, alléluia, dans nos vies, afin que nous soyons des témoins puissants, puisque Yesu yandi mosi zonza que ne quittez pas Jérusalem jusqu'à ce que vous recevez le Saint-Esprit. Donc, il faut que beto vwata lulendo. Lulendo luna lwatwadisila ba yeto. Lulendo luna tuzolele mu mona lo. Lulendo luna, o Mfumu do. Lulendo luna tukiyekole mu mona lo. Lulendo luna, o Mfumu do. Lulendo luna. Eh! Bitezo bina biwatwadisila ba yeto. Bitezo bina tuzolele mu mona lo. Bitezo. Tuzolele mu mona bio. Bitezo bina, o Mfumu do. Bitezo bina tukiyekole mu mona bio. Bitezo bina, o Mfumu do. Bitezo bina tukiyekole mu mona bio. Bimangu. Bimangu bina biwatwadisila ba yeto. Yave. Bimangu bina tuzolele mu mona bio. Bimangu bina, o Mfumu do. Bimangu bina tukiyekole mu mona bio. Bimangu bina, o Mfumu do. Bimangu bina tukiyekole mu mona bio. Alors, mon frère, ma sœur, bakundi kati na Kristo, dibundu ya nsamu ya mbote, bakulu ba Yave, les rachetés de l'Éternel, bika beto bombila Nzambi ya beto. Si tu es comme moi, si tu es comme tous ceux qui languissent après la visitation du Saint-Esprit, tous ceux qui soupirent après la visitation de Dieu, qui disent : Tata Nzambi, bambukila beto moyo. Tata Nzambi, bumina beto. Tata Nzambi, kwiza mokana na beto, Tata Nzambi. Yiswe, nous attendons ta visitation, Seigneur. Alors, mon frère, ma sœur, c'est une invitation à prier, à crier à Dieu pour que le Seigneur nous visite encore comme il nous avait visités en 1947 avec le réveil à Ngouedi et plus tôt, bien des années plus tôt, na Congo-Kinshasa. Et c'est venu après, na Congo-Brazzaville, na Ngouedi, jusqu'aux les paroisses avoisinantes qui sont citées dans l'interview. Alléluia. Gloire à Dieu. Que le Seigneur nous anime, que l'Esprit de Dieu ne nous laisse aucun repos jusqu'à ce que yandi visiter beto. À toi, mon frère, à toi, ma sœur, de te tenir à la brèche, de soupirer après cette visitation divine, visitation du Saint-Esprit, Mpeve ya Longo, nsikumusu, le réveil. Ce n'est ni par la force, ni par la puissance, mais par mon Esprit, dit le Seigneur. Alléluia. Nous voulons dire, Tata Nzambi, on a besoin du Saint-Esprit. Mpeve ya Longo, Nsadisi, on a besoin de toi. Sans toi, nous ne pouvons rien faire. Merci, Père, parce que tu veux te servir de nous. Vase d'argile, mais le trésor est en nous. Vase d'argile, mais tu veux travailler avec nous afin que nulle chair ne se glorifie, afin que toute gloire te revienne, Père, Tata Nzambi. Bika Mpeve ya nge vumbusa beto. Que ton Esprit nous réveille. Réveille-nous de tout assoupissement spirituel. L'esprit de lourdeur, c'est pas l'esprit de Jésus-Christ. Eh, Tata Nzambi, réveille-nous, Seigneur. Réveille-nous, Seigneur. Réveille nos esprits comme tu avais réveillé l'esprit de Néhémie. Réveille mon esprit, Seigneur. Réveille mon esprit, afin que, ressuscités pour la vie, nos cœurs ressemblent au cœur de Néhémie. Nos cœurs ressemblent au cœur de Néhémie. Bimangu bina biwatwadisila ba yeto. Lulendo luna luwatwadisila ba yeto. Bitezo bina, lulendo ina, Tata Nzambi watwadisila ba yeto. Beto mpe tuzolele mu mona bio mu ntangu eto yi, Tata Nzambi Mpungu Tulendo. Na nkumbu ya Yesu Kristo beto me lomba mutindu ina. Amen, amen. Alléluia. Amen. Gloire à Dieu.